Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bhunten kaulâ, maksa'aghi sè dhâbu shalawat nariyah. Sè bâdâ la èsampèyaghi jhughân. Bâdâ jemaah. Ahli Sunnah wal Jamaah sè bâdâ'âna è dhâdhâna ommat, bân terros bisa èkasango ka kobhurân husnul khotimah. Shalawat nariyah mèngku ciri-cirina Ahli Sunnah wal Jamaah. Saellana kaulâ, saellana bân kaulâ mèreng dâri para ghuru, ciri-cirina orèng Ahli Sunnah wal Jamaah bâdâ lèma'. Karna mon èterrangngaghi Ahli Sunnah wal Jamaah sajhâng-jhângan, orèng ta' bisa nangkep. Karna mon èsampèyaghi ciri-cirina Ahli Sunnah wal Jamaah, cokop lèma'. Otabâ bisa padâddhi pa'-empa'. Ghânèka ghâmpang, Mas. Ghâmpang ètampanè. Sè partama, ciri-cirina orèng Ahli Sunnah wal Jamaah, cinta ka Allah bân ka Rasulullah. Tandhâ-tandhâna, ciri-cirina cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah. Nomor dua, cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah, tapè ta' cinta ka kaluwargana Kanjeng Nabi, jelas bânnè Ahli Sunnah wal Jamaah. Pasti cinta ka kaluwargana Kanjeng Nabi, polana Quran mojhi dâ' ka kaluwargana Kanjeng Nabi. Ahlul Bait. Sè nomor tello', cinta ka kaluwargana Kanjeng Nabi, tapè ta' cinta sahabat Kanjeng Nabi, bânnè Ahli Sunnah wal Jamaah. Ka'dinto namong ciri-cirina saos. Dhâddhiyân beliau sè bhâkal nyampèyaghi, namong bâdâ sè sala. Kaulâ, bân kaulâ nyampèyaghi ka'dinto, mon, iyâ, iyâ, mangkèn. Dhâddhi, iyâ, iyâ, mangkèn, Pak. Kedua, gitu. Sè cinta ka sahabat, ta' cinta kaluwargana Kanjeng Nabi, bânnè. Cinta kaluwargana Kanjeng Nabi, ta' cinta sahabat, bânnè. Sè nomor tello', sè nomor empa', cinta auliya, ulama, salihin. Cinta ka Allah, ka Rasulullah, ka sahabat, ka kaluwargana Kanjeng Nabi, tapè ta' cinta auliya, ulama, salihin, bânnè, ta' andi' ciri-cirina orèng Ahli Sunnah wal Jamaah. Karna Quran mojhi auliya, Kanjeng Nabi mojhi auliya, ulama, salihin. Mon mahabbah pas atamen è dhâdhâna ommat, kan pas aghâma sekken dhibi', ta' osa ajhâri, bisa nyarè dhibi' mon la mahabbah tombu. Wis mangkèn dhâdhâna sè tombu lèma' neng è dhâdhâna ommat. Mon lèma' otabâ empa' tombu neng dhâdhâna ommat, cinta ka Allah, ka Rasulullah, dâ' ka kaluwargana Kanjeng Nabi, sahabat Kanjeng Nabi, pas terakhir auliya, ulama, salihin, kan otomatis pas sekken dhibi' orèng. Otomatis sekken dhibi'. Orèng sè mon ghi' ècacaè, ècacaè, orèng bisa lè-palè. Tapè mon ètamen mahabbah pangalèbur cinta mèka sè empa' ghellâ', Allah, Rasulullah, kaluwargana Kanjeng Nabi, sahabat Kanjeng Nabi, pas sè terakhir auliya, ulama, salihin, kan otomatis, Mas. Sedangkan tekka' èajhârâna èlmo, èlmo kan paggun noro' atèna orèng. Mon atèna èssè mahabbah kan otomatis, Mas. Aghâmana sekken, sambhunganna bhâghus, maskè nombuwâghi akhlak, nombuwâghi pangangghep, pas bânnya' paggunna. Lha neng è shalawat nariyah, ghenna' èssèna. Neng è shalawat nariyah, ghenna' èssèna. Ennem tabunna. صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما. Sè èbâghi bân Pangèran, bâdâ ennem jhughân. تنحل به العقد، وتنفرج به الكرب، وتقضى به الحوائج، وتنال به الرغائب، وحسن الخواتم، ويستسقى الغمام. Sè bhâkal èbâlâs dhâggi'. Pas sè terakhir, neng salawat Nariyah bâdâ tawassul. Tanhallu bihi, tawassulan langsung ka Kanjeng Nabi. Biasana mon orèng Wahabi bâca panjhângnga ta' endâ' ka tawassul. Dhâddhi langsung bisa masekken dhibi', ta' osa merrangè laènna, tapè mon sekken dhibi' rèng laèn kan pastè terwalakan. Mon orèng Syiah misalnya. Orèng Syiah neng è salawat Nariyah nyebbhut wa alihi, tanhallu bihi. Wa alihi wa sahbihi, nyebbhut wa sahbihi. Jelas mon orèng Syiah ta' kèra, mangkana neng è Situbondo ta' oḍi' Syiah. Karena mereka ta' pernah èperrangè, bahkan ngajhâk adebat ta' èladhinè. Ta' pernah èladhinè. Dhâbuna beliau, "Ta' osa ladhinè, dhibi' jârèya la paham. Resèk dhibi' ladhinè, ta' osa adhebbhi. Dhibi' ghâllu orèng pamantep ka dhibi'." Dhâbuna Hadratus Syekh Habib Ahmad Sufyan, nèka dhâddhi terros ka bâbâ mapaham dhibi', sè nongghu kè cinta, nongghu kè anu, los-los dhibi', sobung sè kellar, ta' oḍi' aliran-aliran sè bhuru. Kècèk kabbhi sè bhuru. Mungkin bâdâ, bâdâ, tapè oḍi' ta' oḍi'. Dhâddhi, mon tidak sambung ka wa alihi wa sahbihi, otomatis. Karena ini menjadi pun pawangghi, begitu. Mau ada buku sih, lebih ada boleh. Dhâddhi, èjhâlânaghi neng è Mangkaliman, beliau, Kiai Haji Ahmad Sufyan, ngèssè'è pangajiân neng è Jakarta, neng è Bali, neng è Pamiyan, neng è Wenas, Kobe, Mangkaliman, beliau ngèssè'è lewat HP. 10 orèng, padâddhi. 10 orèng madâddhi, bârâmpa polo orèng madâddhi. 10 orèng madâddhi. Oh, nah, jhâlân. Sampè' orèng aèber. Mun dhâbuna beliau orèng itu. Mangkana sè ècapo' musibah-musibah yang ècapo' beliau, apa orang aèber sholawat. Mun aèber ta' kèra toron, mah adhâb-adhâb. Wah, ternyata aèber. Mun aèber ta' sholawat, ta' mungkin adhâb kita toron. 20% ya, dhâddhi kan, ampon lah, anu. Dhâddhi, mun sholawat lakar, mun istighfar, toronna adhâb, èpakadhâ. Tapè mun sholawat, ta' sampè' èpakadhâ. Karena, "Kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Bâdâ lamma. Tapè mon istighfar, "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Kènèka mon salah bâgiyân bisa èbecek. Omong bâdâ towan becek. Dhâddhi mon liyu'adzibahum itu tidak sampai toron. Mon istighfar toron, ya, Pak Guru. Tapè mon sholawat, ta' sampè' toron. Pas lah rencana-rencana, pas è. Tapè mon istighfar, toronna masih burung. Ketika mengejek orang lagi, ini pola benar sama kita ada kegiatan. Jadi, mon sholawat dia lah, karena aku nambah mahabbah, sampun, sampun. Nah, termasuk di guru itu, ikut dan akhir pilkada, neng è Situbondo. Itu bupati Nurul Anggul jadi gubernur. Tak masalah biaya sekali. Aku dan juga ada turunan lebih. Sobung biaya, mulai dari kulit itu, 7000 rupiah. Sobung, sobung atau mana gitu. Ta' ngangghuy biaya-biaya. Karena selalu bisa ègunaaghi ka laèn-laèn polè. Cuma intina dari segi guru kan kui. Pas orèng sè lakar dhâbuna beliau cepat benar, orèng sè ampon arassa mahabbah, mesti tidak ada, mesti khusnul khotimah. Karena jaminan Allah lewat dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba." Al mar'u ma'a man ahabba. Dhâbuna Allah lewat, jaminan Allah lewat Kanjeng Nabi. Mungkin orèng cinta, masih mau. Jaminan Allah lewat dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Al mar'u ma'a man ahabba." Dhâddhi kita ngaji dengan sholawat Nariyah parlona malè aib berdata bihi, bertawassul, bertanhallu wa alihi wa sahbihi, fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi. Mun aib, buru ngongkon. Makanya Jogja, di guru Jogja, Jogja, langsung ditelepon. Langsung telepon, langsung ditelepon, akhirnya ada di sholawat Nariyah. Marè Pak Ibu Pak Ratus Palem, tak langsung ngaji sholawat Nariyah, gerempat tapi gubernur langsung ngomong ngaji ke Bogor. Terus rendah, tahu di oleh rasanya. Jogja. Karena salawat Nabi. Èghâllu bân sadhâka-sadhâka, bân nyambhelli sapè, napa saja. Rèka, sebbhân sè, apa, bânnya' polè hal-hal laèn-laèn, termasuk lagi, oh, sè bhâkal èsampèyaghi, "Tanhallu bihil uqad," dhâbuna beliau, mokka' kapettengan-kapettengan sè ta' tao ka Pangèran, mator ka Pangèran, sejarah Kanjeng Nabi, wa tanfariju bihil kurab sampè' ka budi, insyaallah beliau lagi kaangghuy èssè, mohon bisa, anu, Saèpon ulama nèka, mon akhèr zaman, èntèn pon bân maso' tarèkat. Karana purun sè andhi' kompak bisa nyambhung atèna orèng ka Allah. Dâ' parkara sè pentèng. Nèka ta' dhâddhi bhâi. Dhâddhi palèng utama, maca salawat. Maca salawat mon ongghuwân. Mangkèn apa Kanjeng Nabi sè terro èkalebur bân rèng-orèng utama Pangèran. Nèka, dhâddhi, dhâbuna ulama, mon neng akhèr zaman, orèng terro maperkosa abâ', maperkosa perasaanna bân sampèyanna, terro ta' aèssèya atèna, ta' aèssèya na'-nona'. Karana mon aèssèya atèna bân na'-nona', èpon adu'a ta' mandhi. Mana ca'na mona kawan. Adu'a ta' mandhi, ya, panas. Dhâddhi, neng bâkto-bâkto istimewa, malem Jumat, Nisfu Sa'ban, Salasa, Lailatul Qadar, percuma kalau saya kena nolak dengan hati. Semua orang dari pun masalah buat naik, iya. Bukan praktek yang jurnal, sih, tantangannya. Nah, mangkana, tak ada pula soalnya ngapa. Pastor, organisasi sè pajhât mèntèngngaghi salawat Nariyah ta' osa. Bân-ngobângngaghi pon cokop anggota, bân anggotana cokop andi' nyama, bân cokop ghi' kaobânganna organisasi andi' anggotana. Ènta' repot napa, ya? Insya Allah, mon pas sampè' bârâmpa, bânnya' bhântona ka partè, bânnya' bhântona ka NU, bânnya' bhântona ka naghârâ, ka parèntana. Kok ya tahu? Ana' kan juga apa mana? Ta' osa sampè' neng è situ, neng è Jakarta. Oi, sampai banyak yang besar. Salawat Nariyah sama. Nah, dari ketua, dari wakil ketua, sekretaris, bendahara. Karena tambahan terus. Wah, langsung berbicara. Andi' anggotana dia. Masalah marapat, kan marapat, kalau naik. Insya Allah, pun tak mawas. Mana ada apa? Maka, keamanan. Komporan asli di apa mau pada pemimpin negara naik, apa? Nasa adangan. Saya kantungan. Makna sebar kantungan. Kalau naik, kalau sè èkandhung neng tana lu bhâi mokos nyata'an. Sè èsebbhut Kanjeng Nabi pas bisa lepas nutup sakabbhiyânna. Sampè' dhinna, sampè' ka calbutna pèkkèran. Sè èsebbhut Kanjeng Nabi nyata'an pertama itu apa? Pertama. Tanya tak alus na bento. Bang jauh lah merata. Mangke ki orang lain di luar nanya tak ada tak. Kalau itu bantuan ke luar aja na apa agak merata. Lah pas orang bocor ke apa betul tak ada tak sempat kan. Tadâ', tadâ', ya, apa? Itu kan salah, iya, iya, gak ada, gak ada. Nah, nama dia baca doa, ya? Oh, yang kata dia ngatur doa, apa? Nah, ya, doa, apa? Doa pun, ya. Menurut saya, dia jangan ada berdoa, apa? Macam, ya. Mereka mempersulit organisasi, ya. Ini salah. Dan iya, itu salahnya. Yang iya, yang ittihad, kalau nah, iya. Pas sampai ambil anggota yang jadi, yang pada ngerti kabeh ke mana, coba itu. Banyak macam di tanah itu, leher empat, malah sampai kamu tuh, hampir hawa ini. Untuk ngalir dari hawa itu, hawa itu. Sampai kau lihat, sampai aku, pas. Maka ampon, tak organisasi, banyak organisasi, orang. Tapi punya, tentunya. Ka NU, kita partai-partai, malah kan sampai kata Indonesia. Tidak lagi, kan. Sementara, ya, ulama, ya, mon neng akhèr zaman, yang membantah dekat, ke anu anak bunga terlalu, saya pandang anak, pernah guru ka Kanjeng Nabi laku. Nah, ini kita dapat, dan kita dapat lagi, cuma dulu masyarakat bisa bentuk si pengurus yang ke tangan, sama itu karena dari segi kabupaten lebih anu, lebih kena bentuk banyaknya. Lho, kakowan terro nyarè boleh jemput nama. Kalau ada di sana, di sana. Sehingga Jakarta ya jamaah, tetap mulai nambahin bahwa tak ada konek tentang masjid-masjid sè èpamaèn justru karana barakan saos naya, lu ketakuan, nunggu gaya apa kopi. Tim pembangunan ke masjid-masjid. Pas berhenti sampaikan ke naya, pokoknya jangan kita sengketa guna. Pembangunan masjid ini kan gaya asli dan bantuan naya. Mungkin boleh tertolong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kata-kata lubang masuk Allah Ta'ala. Tas, Mat. Tas. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nyo'on sapora sabellunna, abdhina maca tolèsan, pangghâna nyatet katerrangan dâri beliau, è sèttong kasempatan nerrangaghi masalah Shalawat Nariyah. Dhâbuna, orèng jahiliyah ka'dinto sabellunna Kanjeng Nabi èotos panèka èkoca' jahiliyah, bânnè karana bhudhu ta' onèng ka èlmo pangataowan. Sabâb bâkto ka'dinto ampon bânnya' èlmo-èlmo sè tombu è tengnga-tengnga masyarakat. Mala dhâbuna ahli sejarah, ampon tombu lebbi dâri 30 fan èlmo pangataowan. Mareka ka'dinto ènyamaè jahiliyah karana ta' onèng dâ' olona odi'. Akal bân atè mareka ka'dinto ampon buntu. Tatotop, tatebbhung, tor tabughel, sakonè'na neng empa' bughellan otabâ empa' uqad. Nomer sèttong, uqdatut tauhid. Buntu è bidang ketuhanan. Mereka ta' onèng dâ' Allah sebagai zat wajibul wujud, sehingga mereka bâdâ sè nyembhâ matahari, apoy, bahkan nyembhâ berhala èkaghâbây Tuhan. Nomor dua, uqdatul ijtimaiyah. Nomor dua, uqdatul ijtimaiyah. Buntu è dâlem tata cara odi' bermasyarakat. Ta' onèng tata cara ngator rumah tangga bân saterrossa. Nomor tello', uqdatus siyasiyah. Kebuntuan è bidang politik ketatanegaraan. Kebuntuan è dâlem tata cara hidup berbangsa, bernegara. Sehingga hukum rimba sè berlaku, keadilan ampon èlang. Nomor empa', uqdatul iqtisadiyah, kebuntuan è bidang tatanan ekonomi, è dâlem tata cara hubungan perekonomian, saompamana dhâghâng bân sapadâna, ampon tadâ' hokom sè menjamin è dâlem kanyamanan odi'. Empa' kabuntuan è attas sè kasebbhut berkat rabuna Kanjeng Nabi laju dhâddhi abukka', tanhallu bihil uqad. Saèngghâ sadhâjâ kasompekkan laju dhâddhi lodhâng bân lapang, tanfariju bihil kurab. Sarta sadhâjâ kabhutowan otabâ hajhâdhân bisa terpenuhi, wa tuqda bihil hawaij. Mala sadhâjâ pangaterro sanajjhân ta' èkabhuto, jhughân èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat Kanjeng Nabi. Wa tunalu bihir raghaib. Tor sè cè' rajâna kita bisa kaparèngan husnul khawatim, matè ngibâ iman bân Islam, karana tadâ' paparèng sè lebbi rajâ ètèmbhâng èsapora bân Allah. Panèka essè bân ma'na sè dhâddhi kandungan Shalawat Nariyah sè kalamon kita maca, majhâlân bân memperjuangkan sè dhâddhi essèna, maka kita bhâkal èrajhekkè'è mahabbah, pangèsto otabâ sambhungan bân ghiliyân rahmat sè lèbât Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sakadhâ'.